Palabra de los pueblos originarios. El náhuatl es una de las más de 65 lenguas originarias que se hablan en nuestro país, y de acuerdo con cifras del Instituto Nacional de Estadística y Geografía, es la lengua indígena con mayor número de hablantes. Además, en el año 2009, el Instituto Nacional de Lenguas Indígenas registró más de 20 variantes geográficas de esta lengua que se habla en algunas regiones del estado de Guerrero, de Hidalgo, Puebla, Veracruz, San Luis Potosí, Tlaxcala, Ciudad de México y en al menos otros 10 estados del país. En nuestra comunidad, Milpa Alta, hay también hablantes del náhuatl, la lengua de nuestros abuelos y abuelas. Y el día de hoy, con el objetivo de que escuchemos y conozcamos otra de las variantes que existen, presentamos la palabra, la música y el canto de Diego de los Santos Pantoja, conocido como el profesor Lucas, nahuahablante originario de Ocotequila, municipio de Copanatoyac, en la Montaña del estado de Guerrero. Diego canta en náhuatl a su pueblo, a su región, y también canta para denunciar a los gobernantes y políticos que engañan y mienten a nuestros pueblos, que nos saquean, que nos traicionan. Con su música ha ganado incluso concursos de canto en lengua náhuatl. Escuchémoslo. Tlapoyaualti nokniuan, nehua notoka Diego de los Santos Pantoja, niualeua okse kalpan itlatilanal nikan Ajkopatoyatl, itoka se kalpan Ocotequila. Kuakon noihki on tokniuan tlen chantih ne kalpan kampa nehua xnomati te, xnomati on kalpan Milpa Alta. Kana kemantika nikisati ka ompa ne kampa tehomeh titlaketzaskeh iuan on chantlakameh ompa ne tlen chantih Milpa Alta. No niknekiskia nikinmixmatis okseki tokniuan, okseki tokniuan akin noihki tlahtowah totlahtol náhuatl, kampa ya milauak ken kihtowah nika in ichpoka momachtihkeh, kampa yehomeh noihki kinekih in totlahtol. Maka tikilkauakan, ma titlahtokan, ma tikinmititikah tokonehuan, toxuihuan o oksekimeh uan tlen nikan chantih towan, okseki nikan toteixmatkauan, ma tikinmititikah, maka ma tikilkauakan totlahtol. Kuakon te nikinmonilia uan tlen amanintzin nechkakiskeh uan ne kalpan Milpa Alta, maka ma kilkauakan totlahtol. Ma kinmititikah inkonehuan, inmixuihuan, ma kinmititikah nochi uan tlen iuan chantih uan tlen ompa ne kalpan kuakualtzin. Kemantika nikixmatiti on ne kalpan Milpa Alta, kemantika nikisati ika ompa ne kampa noihki titlaketzaskeh, kampa noihki kanah no timonenextiskeh, kampa kanah no tikixtiskeh tlahtlen tlapowali. Kampa miak noihki tlapowalmeh nikinmati kampa no niweli nikinpowa tlen on tlapowalmeh on tlen ya wehka tokohkoluan noihki otechinmititihkeh, otechinpowilijkeh kuak tehomeh tikokonehtikatkah. Uan ama noihki ya tiwehwei, ya tichihchikahkeh, kuakon yehon kemantika weliskeh tikinnepanoskeh on tlahtolmeh iuan on tlen chantih ne kalpan Milpa Alta. Kuakon nikchia te kuali xinemikan, kuali xewatikan, kuali xewatikan, kuali xpanotikan, maka tlahtlen ma pano tlahtlen uan nepa on kalpan Milpa Alta. Kemantika nomatitin ompa ne uan ompa ne titlaketzaskeh nochi uan tlen ka ompa ne chantih. Kuakon sa yehon namechonilia, maka xikilkauakan totlahtol, nochipa xikihtokan, nochipa xikinmachtikan nomokonehuan uan ijkon xkeman kilkauaskeh. Sa yehon namechonilia. Tlaxtlawi. Yejkoko yin tonali kampa newan nontlakuika. Moslawipla on toTeko, kuali tos yejuan nechuika. Seki tokniwan chokaske, iwan seki ya pakiske. Aman kema yotmoloke, ika paktli titlakuaske. Sekime mitstlasotlaske, sekime ya mitslatoske. Kuak mitsitaske kampa tia, tiknekiske ayo mitskoloke. Kuak newa onixpetlaniko, kualtsi otlaluikixtiaya. Tekiuake ua yopanoke, kualtsi tlaluikixtiaya. Ya wehka xok katka tomin, kualtsi tlaluikixtiaya. Kin sentlaliaya wewentsitsin, yejuan meokixtlaliaya. Oksekime tekiuake achi otlapaleuiaya. Wan aman xitlaj kineki semi san tlakajkayaua. Kuak yejuan mektlaselia, kualtsin kin xochtlakentia. Kuak ya kuali yokalake, semi xok tlanankilia. Aman kema semi yotixpolike. Semi san techkakajkayaua, ka yej xotimomachtike. Aman kema semi yotixpolike. Semi san techkakajkayaua, ka yej xotimomachtike. Aman semi xitlaj kineki, semi san yoteilkajkej. Kuak yejuan me kineki tekitl, san wehka mitstlajpaloskej. Seki xkonkuak ompa lejtsin, maka yej san xikileui. Aman newa nikpia tomin, maski maka ntlapaleui. Sekime yowehwehkakej, semi xok kineki kisaskej. Semi san ompa tlachixtokej, semi tla xok mitstonnotsaskej. Aman pampa ya onka tomin, tekitl kimokuikuilia. Neki yeskej tekiuajkej, maski kox tlapaleuia. Aman newa nikijtoua, kana newa xnechontlalika. No nikneki ntekiselis maski ma nechwewetskilikan. Kwak newa ntekiwaj yeski kan akachin tlapalewi. Wan kwak newa yonikala kan akachin tetlakwali. Kopatoya ntekiwaj ken chi ya ma kaxkwalanika. Ye newa san nontlakwika ken nonpanotikanika. Aman ken ma ma kaxkwalanika. Mostla wiplan newa mikis kax nechon nilnamikika. Aman ken ma ma kaxkwalanika. Mostla wiplan newa mikis kax nechon nilnamikika. Tototsintli, tototsintli, xmosewitiney pan soya. Xkinwikili tlajpaloli tekiwaj ke akopatoya. Tototsintli, tototsintli, xmosewitiney pan soya. Xkinwikili tlajpaloli tekiwaj ke akopatoya. Comisión de Medios. Representación General de Bienes Comunales de Milpa Alta y Pueblos Anexos.